Re guys, wara ma ne'e viral re guys, be pucai saro re guys. Tamrie, wara pasar malam doke aka Ama Hamu. Hidina re aka kota Bemo Jagpur India. Rencana na re nahu ne'e lao labo harim ni ta aka ka. Ha, ne'e si nggomi lao pede re lengae. Laom pa ni. Pala kani pu honda ndaim nggomi lengae. Tiloa gande katoho lu lenga. Laba nggomi cumpu kaina ni. Pala lengae wa'ur kakocum nahu sade honda ka, sti honda re wa'ur cawam nahu ka. Pede re, rem deka ba nahu honda re, rel dei sia ka. Ma'alum kanaha ku ede wo ake pa loa losa wa'u. Langsung jos, bau sedi kaimu? Bunek da sedi kai nahu lengae, wujap dou ambaku. Podana. Aka Ama Hamu ra carita ba nggomi taho amba ke nahu re lengae. Ampo de upa nai lengae ambaku, wa'ur hambu lalo ba Pol PP, ba gara-gara prokes. Sedangkan nami ma amba ke kani ncau masker, da wara ngala ke re. Oh, ala inae. Sedi nahu ringa lengae kisa ke. Andom loa kabune ni. Lembo ade. Iyo. Lengae, lengae. 10 juta lengae, sepe nahu piti karedi hanta ke amba ka. Iyo. Ndai masyarakat ke lengae. Rere mpala wili. Wati loa. Wati ca'uk nahu. Andok bune rere wei, rere piti karedi ke, wara wali ku bunga na. Tabe ku di cola kai, watis hina amba ke. Tamrie. Pai loa cola kai rawa klose, piti ra nconggo ke rawa ba nahu sandubu langi. Nahu bingung Tamrie, au ku bedan nggom doho ma amba di pasar malam ke, labo dou ma amba di amba na'e ka, au ku bedana? Ma ngara na amba re ngge'e pandiha na, kecuali isi doho ma amba koe dona ma amba range ka, sepi re. Sedi nahu Tamrie, sedi nahu lengae. Wati disan kempa lengae amba na'e. Na kempa si ro, wati loan kacaru ngaha ra nono isi doho ma bora ma ngganga re. Ando na disa kempa Barat he, Boli ho he, ti disana, karena isi doho biasa ma caru ro ma gaga. Kombi na soak isi doho ma bora re ni. Padahal lengae, nami ma amba di pasar malam ke, sarinci 1.000 2.000 lengae. Di iu ba nahu lengae, lain masalah parokes nami ke bubarkan kai ba dou ke. Jelas ede lenga, wara dou ma daga na'e ra saingan labo nggom doho re. Jaman ake lengae bem na'e cola pa dim kidim pende. Bune eli sa'ir India ka, jal mereh kar magar se baitik nehi. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Lengae, ndake. Bune jak solusi na ru'u ba nami ma amba ke? Raho kambali pu pitim aka la Jaman ko ma panitia re, ain kau kabunga melati weki. Nggahi la Jaman ko ma monca bune dou Cina di nami lengae, ti dua ra piti di bali. Piti wa'ur sewa kai tenda, wa'ur cola kai lampu. Labo ko hari salaho na nuntun labo nami ma amba re, labo sia ma bona re ni. Ma da kaco'i nami ma nuntu ke, padahal sia rau re na ngupa ngaha di nami ma amba re, manusia rakitan re. Lengae, dou si la Jaman ko ma panitia re ne'e jaku bade ni, na dou si re au ku ndede kai rami na? Sia re bune Malika. Malika itu adalah kedelai hitam dari Bango yang saya besarkan sepenuh hati. De kaco la Malika e. Nahu sampe ra cence labo ka aktivis ma provokasi pemerintah kau bubarkan pasar malam re. Cambe ku eli na nggahi ku au sewot kai ba ita. Ndede romo lengae ara India, ore dou ma loa tunti tiwara ma loa baca. Lengae, nami ma ngupa ngaha ru'u wei ra ana ke, dibubarkan ba dou, nggara pu demo saruncu la maliga guliga re wati wara nggahi ba dou parokes. Keadilan ma be ku di nggao re? Lengae, ini India bos, wati loam sembarangan amba. Wa'ur zona merah, zona hitam, zona setan, zona jin doho ara ake ke. Ede wati loa kai ma turu amba re. Ngoa jap saya bos, amba be ma mematuhi prokes ara India ke? Wati si wara ma batu re, sama labo pemerenta ke na karingu ku nami, na ne'e ku mpanga di nami panitia rau re au na. Tiwaran bos, amba ma batu prokes, na wara si re wara wura wara ntara re. Pangango re, loak teka ngarene embo ndi ou dou viral re. Sampula sampake tantu da majana. Kombi watir aja kataho ba ina ra amana. Oi belae, ma ringa ku nuntun hore. An mori santuda, jaga hina ba karma.